ses enfants. Il faut être vraiment réfléchi. Il faut être vraiment, en tout cas, quelqu'un fort mentalement. Sinon, a bara kɛra mɔgɔ gbɛrɛ ye, a di ba nɛni ni fa nɛni kɛ. A di ba nɛni ni fa nɛni kɛ. Il va sortir ici. Eli va, si c'était quelqu'un d'autre, c'est parce que Eli est réfléchi. C'est parce que Eli Kamano est réfléchi. Sinon, si c'était quelqu'un d'autre, an tɛrɛ di bɔ yan ka CNRD-kalu nɛni su ni tere. K'alu nɛni su ni tere. Voilà. Si nous, nous étions comme vous là, vos insultologues, soi-disant communicants du CNRD, si nous, nous étions comme eux là, an tɛrɛ di bɔ yan ka ba nɛni ni ka fa nɛni kɛ su ni tere. Ka ba nɛni ni fa nɛni kɛ su ni tere. Mais je dis merci à Eli Kamano. Voilà. Et ceux qui ont coupé la vidéo. Eli était en live. C'est les ethnos là qui sont venus insulter. Ceux qui ont coupé la vidéo là, ils n'ont qu'à mettre toute la vidéo. C'est sa colère qu'il a dégagée contre un gouvernement. Oui, ce gouvernement est méchant. Ce gouvernement-là est satanique. Le CNRD. Alu ɲa la, alu ye mɔlu den mina la, mɔɔ tɛ kuma la. Mais anu bara b'a lɔn na, même les militaires là, beaucoup, ce sont des simples, voilà, personnes qu'on a déléguées pour aller attraper les enfants. Tous ceux qui sont derrière les enlèvements, musolamɔgɔ minnu ye ale den mina, mais n natɔ, n tɛ pressé la alu ma. Alu mi ka, moi j'ai dit, Mamadi, il s'en fout de mon enfant. Je le dis à qui veut l'entendre. Dumbuya s'en fout des enfants de Eli Kamano. Je le dis à qui veut l'entendre. Dumbuya s'en fout de mon enfant. Dumbuya s'en fout des enfants de Eli Kamano. Mais son silence, le fait de ne pas taper sur la table pour libérer les gens, il est responsable parce que c'est son gouvernement. Mais les personnes qui sont derrière, an k'a bɛ lɔn, musolamɔlu, toutes les personnes derrière, minnu y'a ka surasilu were, ali ye fa karisa denu, baramɔlu mina, ali y'a kɛ tan, an y'a bɛɛ karama. Mais walayi, ali di nimisa. Walayi, Mamadi bara bɔla ye lon min na, ali miseri, ali seran, a tɛ to ali la bon kɔnɔ. N bara fɔ alu ɲɛna, ce que vous êtes en train de faire. Mamadi dun ti min na, ali di ordre di surasilu ma de, ali ye baara jugu kɛ, ali tɛna ali ban na de. Mais minnu ye ale ka mɔlu la famille lu mina, an y'a bɛɛ karama, an tɛ kuma la le. Ne le ko n ko n tɛ sela musolamɔlu ma. Ne le ko n ko n tɛ sela musolamɔlu ma. N ko n tɛ n da bilala musolu kɔ kan. Mais minnu ye force spéciale mɔlu manipuler la, k'a fɔ ko ali ye fa karisa baramɔlu mina, an y'a bɛɛ karama. An bara bɔ a bɛɛ karama. An makun ni, an tɛ pressé la. Mais ali y'a ka susu ladan bi. A di firin ali kunna sini. Ali tɛ Mamadi madɛmɛn na de. Ali tɛ Mamadi madɛmɛn na. N bara o le fɔ ali ɲɛnɛ. Ali ye surasi minnu bila la bi jɔ, k'ali ye wa kokoron kɛ, ale surasi kelen le watɔ ali siri la sini. Ale surasi kelen le natɔ ali la bon la, k'ali la fɛn bɛɛ ta ye fana. N'o fɔ ali ɲɛnɛ bi, o ye don ali toro rɔ. Ko se kɛla mɔɔ ɲɛ, i y'i tɔ to. Alu ma Mamadi madɛmɛn ko gbɛrɛ la de. Ko k'a fɔ surasilu ɲɛnɛ, ali ye wa mɔlu baramɔlu mina. Ne k'a lɔn, n ka o le fɔ bɛɛ ɲɛnɛ. N tɛ Mamadi fɛ di. Mais n k'a lɔn Mamadi ma ordre di ko ka taa ne den mina. Minnu k'a kɛ, alu k'alu yɛrɛ lɔn. N bara fɔ n ko n tɛ pressé la alu ma. Walayi, ali bɛɛ di, c'est-à-dire Mamadi bara bɔla ye bi, Mamadi tɔnɔ le ali kɔ kan bi. Mais Mamadi bara bɔra ye lon min na, ali di nimisa. Ali la kokoron susu. Ali y'a fɔla mɔɔ minnu ɲɛnɛ, ali wa fa karisalu mina. Ne bara fɔ bɛɛ ɲɛnɛ, n tɛna na Mamadi la famille, n ko n tɛna l'attaquer la. Mais minnu ye kokoron kɛ la, minnu ye kokoron kɛ la, ali ye hankili sɔrɔ. Ali ye hankili sɔrɔ. Ko Mori Madi Kuruma, ko Eli a insulté la communauté. Ali tɛ bɔ mɔlu kɔrɔ. Vous, vous êtes dans l'émotion. Vous êtes dans l'émotion. N ka o le fɔ ko Eli a insulté la communauté. An, n t'a fɔ alu ɲɛnɛ. Mɔɔ minnu ye Laginɛ kunna bi, a bɛɛ an gbansan de ye. A bɛɛ nkolankan. Mɔɔ minnu ye Laginɛ ka bila tɔɔrɔya rɔ bi, a bɛɛ nkolankan. Ale mɔɔ mina susu ten, a bɛɛ latɔ jɛnɛ kun, nkolankalu kun. Attendez, hein. Parce que mɔɔlu tɛ min karama, Eli Kamano, a den fila, a neveu kelen, a n'a dɔgɔkɛ kelen, o le tani gouvernement mɔɔ minnu bolo. Pe alu miiriya la ko Eli k'a ka kuma di? Eli ye hankilima le yo. A ka firi kɛ, a mɔnɛni tɛrɛ. Mɔɔ, i bara mɔnɛ la, i di kan bɛɛ dɔ fɔ. Mais a bɔni fana ka jafa tara. Eli bɔni ka jafa tara. Hankirimaalu, olu de y'o jafa ta. Mais minnu ye Eli contre la, olu watɔ manamana kan gbɛrɛ le fɔ la. E bɛɛ ɲaa la ko Alpha Konde tere ko k'olu tun man ɲi. Ko alu nani ko ka liberté le di Laginɛkalu ma. E ka dennilu mina, ka mɔlu denlu mina, ka mɔlu dɔɔnilu mina, ko olu kumatɔ di? Olu di mɔnɛ ba, ali tɛ mɔnɛ? Eli ka mɔnɛma kan ne fɔ. Eli ma bɔ yan kakɔrɔ ka Manikalu attaquer, a ma o kɛ yan. Élection lu bara kɛ yan, fɛnlu bara kɛ yan. Eli ma bɔ ka Manikalu attaquer. Eli den fila, a neveu keren, a dɔɔkɛ keren, o le tani gouvernement mɔgɔ min bolo. Eli ka mɔnɛma kan ne fɔ. Hali Eli ka dɔlɔ min, a tɛ bɔ ka Manikalu attaquer. Eli fa le tɛrɛ Seku Ture la avion bolila yan. Eli fa, o le tɛrɛ Seku Ture la avion bolila yan. Mais ali tɛ hankili sɔrɔ. Ali tɛ hankili sɔrɔ, tiɲɛni ye. Ali ye su ko kuma la. Eli bara bɔ, a bara sulu nɛni. Mais ali tɛ jamana waɲa ma fɛnɛ. Ali seni ali su défendu la. Sadiba latununi ali ɲakɔrɔ yan. Alpha Condé lamaloyani ali ɲakɔrɔ yan. Ali seni su défendu la. Ali seni su défendu la. Ali la maninka masa lamaloyani ali ɲakɔrɔ yan. Ali seni su défendu la. Ni ethno ta li ye. Fula tun bara coup d'état kɛ la, ali la réaction tɛrɛ kɛla tan ni ye. Alpha Condé lamaloyani ali ɲakɔrɔ, ali seni su défendu la. Docteur Diané lu ye kaso la, ali seni su défendu la. Sadiba latununi ali ɲakɔrɔ yan. Monsieur Condé, gendarme kɛ, ale latununi ali ɲakɔrɔ yan. Ali seni su défendu la. Mofa Soni ni Jelima, ale latununi yan. Ali seni su défendu la. N'ali seni ali su défendu la, ali tɛ bɔ. Ali tɛ bɔ. Ali y'a la ko koro min y'a ka kɛ jamana kɔnɔ. Vous voyez le mal. Ali seni kuma la, ali tɛ o de fɔ la. Eli est sorti, Eli bɔni kɛ, Eli mɔnɛni tɛrɛ kɛ. Ils sont allés provoquer, alu wani Eli le provoquer la. Et mɔɔ de, mɔɔ la mɔɔ naani minani gouvernement mɔɔ mi bolo. Pali ye fɛ ka ɲɛ kuma di. N bara o le fɔ, n ko moi, si c'est pas à cause de mes parents, n di bɔ yan, n di, c'est-à-dire n d'alu nalu nɛni, n d'alu falu nɛni, suni tere. Mais ne ye miirila le n kɔmɔlu le ma. Sinon, n di bɔ yan, n di CNRD, n di bajɛbɛli kɛ comme a diyani ye ɲam kan, a la mɔlu y'a kɛla ɲam kan. Mais l'éducation que nous, nous avons reçue, c'est ce qui fait qu'on peut pas sortir pour insulter. Sinon, n di bɔ yan, n di CNRD, n d'alu jɛbɛ comme a diyani ye ɲam kan. Mais anu y'a miirila an kɔmɔlu le ma. Anu y'a miirila an bɔni famille min nɔ. I katɔ jɛnɛ la famille mina la, Laginɛ y'an bɛɛ ta le ye. Coup d'état kɛni, ko non, ko mɔlu sawo tun tɛ kuma rɔ. Et alu bara na ka médialu bɛɛ datu. Eli a sa famille aujourd'hui, quatre personnes. N ko Eli le hankilima ye, o le bɔra ka jafa tara. A bara ka doli ali t'a kɛ fewu. An tɛ hankili sɔrɔ k'olu ma. An tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ. Ko non, ko Eli a attaqué toute une communauté. Yes. Eli mɔnɛni ne. Mɔgɔ minnu donnen a la live kɔnɔ, ka na ka kumalu fɔ, ka tɔ lamɔnɛ, a la mɔgɔ naani tani, ale de o la live kɔnɔ ka manamanakan dɔ fɔ. Minnu tɛ hankili sɔrɔ. An y'a jamana waɲa la bi. Depuis Laginɛ bilani, est-ce que a ɲɔgɔn tun bara kɛ? Ka taa mɔlu la famille mina, ka mɔgɔbalu mina ka lamaloya. An tɛ, mɔgɔ minnu ye maninka ko kuma la, ko Eli bara maninka, ɔnhɔn, ali taa ali denlu lali. Ali ye min kɛla bi, mɔgɔbabalu, Sadibalu bara latunu, Claude Pivilu bara latunu, Toumbalu bara latunu, Laginɛ surasilu latunu na, alu sini de, ali seni kuma la. Ali seni kuma la. Ali tɛ kuma la yɔrɔ de. Sugbɛrɛlu bara nala lo min na fana, ali y'a ka susu kɛ. Ali kana, Laginɛ ye quatre régions naturelles le ye de. Il y a la Forêt, il y a la Haute-Guinée, il y a la Moyenne-Guinée, il y a la Basse-Côte. Ce que vos enfants sont en train de faire, vous ne dites absolument rien. Et tout le monde, toutes les personnes réfléchies là, eux, ils peuvent comprendre la réaction, le dérapage de Eli Kamano. Jɛnɛ den tatɔ, jɛnɛ la famille tatɔ, ko mɔlu ye na ko ka manamanakan fɔ o tigi ma pouvoir min kosɔn? Jɛnɛ sɔntɔ o ma? Donc, ne y'a fɔla le, maninka hankilimalu bɛɛ, ali bɛɛ jafa Eli ma. Ali bɛɛ jafa ma. Mɔɔ, i bara mɔnɛ la, a ka erreur min kɛ, Eli bɔla fana ka jafa tara bɛɛ fɛ fana. Because mɔɔ woroden, i jeri. Dolu ye o ta te ka latunu. An ka bɛɛ lɔn. Musolamɔɔ susu y'a kɔfɛ. N bara fɔ ko c'est pas Mamadi, les enfants là, ce n'est pas Mamadi. Mamadi ka juguya ɲa ɲa kan, Mamadi t'a fɔ ko ka taa den mina, ba den ye Mamadi bolo. Mais an ka lɔn musolamɔɔ minnu y'a ko kɔma, minnu y'a fɔla surasilu ɲɛnɛ, ali ye wa karisalu mina, ali y'a kɛ tan. Walayi n bara fɔ ali bɛɛ ɲɛnɛ. Ali k'a lɔn ko ne tɛ Mamadi la ko rɔ. Ali k'a lɔn ko n tɛ Mamadi tola ye. Mais n tɛ se tiɲɛ nɔ na ka na n lɔ mɔlu ɲakɔrɔ ka kɛ wuyafɔ ye. Mais ali musolamɔlu, ali di nimisa lon do. Mamadi tɔnɔ le ali kɔ kan bi de. Mamadi tɔnɔ le ali kɔ kan. Mais sini ali bɛɛ di nimisa. N k'a fɔ le n ko n tɛ musolamɔɔ attaquer la. Mais n di kuma parabole, ali d'ali yɛrɛ y'a rɔ. Walayi Mamadi la pouvoir bara ben na lo min na, ali bɛɛ di nimisa. Ali sera mɔlu tɛna to ali la bon kɔnɔ. Ali situ ka mɔlu denu mina ko o le kɛtɔ a kɛla, an kɛtɔ an maku na. N'ali ta ka bɔ ye lo min na, ali d'a lɔn. N'ali ta ka bɔ ye lo min na, vous allez comprendre. N'ali ta ka bɔ ye lo min na, c'est là vous allez comprendre. Ko Kane Abdallah, alu ka Eli la vidéo couper le ta, alu ka partie couper le ta, c'est ce que vous avez écouté. Eli ma bɔ ka na maninkalu attaquer de. C'est là je dis, prenez les choses dans leur contexte. Eli était en live. Les ethnos là, ethnos minnu nani, le monsieur est frustré. C'est comme moi je suis frustré du CNRD. Vous ne pouvez pas enlever les enfants des gens. Pour quelle raison? Droit juma y'alu boro ka mɔlu denu ta? Eli était en live. Eli n'est pas venu. Ko a nani kuma la manikalu ko kan, non. A tara a la live le rɔ. Et tɔ minnu tara manamanakan fɔ la, a bɛɛ manika de. Eli a réagi en fonction de ça. Eli était en live. C'est pas pour dire Eli est sorti contre les Malinkés. Non, non, non. Eli était en live. Mais les ethnos qui ont coupé la partie qui les intéresse, parce qu'ils ont combattu Eli sur tous les plans, ils n'arrivent pas à avoir Eli. Quand il veut profiter de ça, il veut faire de la récupération. Ali kɛtɔ, ali kɛtɔ jene bara mɔɔ naani ta la, a den fila. Ko ali y'a fɔ di? N bara wo le fɔ, n ko manika hankirimalu, ali bɛɛ jafa Eli ma. A tɛrɛ live le la. Ale CNRD supporter kuntan minnu tɛrɛ commentaire jubila la. E mɔɔ la mɔɔ naani, quatre personnes de sa famille, o tani. O kɛtɔ kan juma fɔla alu ma? Ali ye na ka o tii nɛni ka manamanakan fɔ o tii ma. Eli ka mɔnɛmakan ne fɔ. A do joso ji min kɛ, a bɔla ka vidéo kɛ ka jafa tara manikalu fɛ. E jene ka ti sɔnna o ma. Le pouvoir là prend quatre personnes de votre famille et vous voulez que quoi? Mais je vous ai déjà dit, moi je vous ai répété ça ici maintes fois. N ko ale mɔɔ minnu ye manika, ceux qui soutiennent le CNRD la suu kɔrɔ, n ko ɲa kɛ hankiri la de. Aujourd'hui la Guinée n'a jamais été dirigée de la sorte. Suu kelen ne ka la Guinée diriger bi, fo an y'o fɔ ali bɛɛ ɲɛnɛ. N'a ye don ali toro rɔ, a ye don ali toro rɔ. N'a ka gba ali la, ali ye wa ali yɛrɛ, a y'a la taa kɔ kan. N'a ka gba ali la bɛrɛbɛrɛ kɛ, ali ye don gba la k'i la taa rɔ. Mamadi Dumbuya, Idi Amin, Bala Samura, Amara, Jiba, Papa Fofana, Usman Dumbuya, a bɛɛ manika de. Minnu ye jamana kunna bi, a bɛɛ manika de. Minnu y'a décision ta la, a bɛɛ manika de. N'an ka kan ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Laginɛ la koro, an ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Ali bara lu danna timɛ. Lansana Kɔnte tɛrɛ yan. Alu ma wa mɔgɔ si den mina. Alu ma wa sɔrɔsi foyi den mina. Alu ma wa opposant fosi den mina. Mais a bɛɛ kɛla ali ɲakɔrɔ ye, ali sini. Ko non, ko Eli ka mɔnɛmakan min fɔ, k'o bara gba ali la. Ni ko ka gba ali la, ali miiri sini ma de. Les Dadis là, ils ont fait tomber les Dadis ici. Ils ont dit ko Dadis voulait créer Kaleya. Ko Dadis tɛrɛ fɛ ka to pouvoir la. Dadis kelenw le bɛ wani kaso la bɛɛ ɲakɔrɔ. Mais alu k'a dɔn minnu ma ko ali den lu, olu y'a ka kɛ bɛɛ ɲakɔrɔ bi. Bɛɛ sini, bɛɛ ɲa la. Dɔ tɛ bɔla ka kuma k'a fɔ ko a y'a miiri sini ma de. Tɔlu fana bara fanka sɔrɔ la. Ali y'a suusu kɛla bi, a di se retourner la ali kɔ kan. Ali t'o dɔ fɔ. Ali t'o fɔ. Ali seni manika défendre la. Ali seni suu défendre la. Ali suu le lamaloyani yan, ka coup d'État kɛ Alpha Condé la, k'a lamaloya duɲɛ bɛɛ ɲakɔrɔ. K'a lɔn ali ɲɛ, k'a kɛ alu ɲɛ. Ka manika kɛ ministre de la Défense ye. Ka force spéciale ka créer ka Dumbuya k'a kunna. Ka directeur de l'école militaire Amara k'a ta ka bila yen. Banque centrale, ka manika ta ka bila yen. Trésor, ka manika ta ka bila yen. Budget, ka manika ta ka bila yen. Douane, ka manika ta ka bila yen. BATA, ka manika ta ka bila yen. Alpha Condé k'a lɔn ali ɲɛ o. N'ali seni suu défendre la. N'ali taa tɛ escroya le ye. N'ali seni suu défendre la. Mɔɔ min k'a lɔn ali ɲɛ ka fanka ta k'a da ali ma, ali ka o lamaloya yan, o lamaloyani ali ɲakɔrɔ yan. Ali dɔ ma bɔ ka kuma o. Mɔɔ min ka ali suu ka kɛ k'a lɔn alu ɲɛ. Ali seni suu défendre la. Alpha Condé ka min kɛ ali ɲɛ yan don. Ali dɔ bɔla ka suu défendre. Ka bɔ ten ko je dis tous ceux, mɔɔ mɔɔ ye ale kuma la, a bɛɛ CNRD supporter minnu ye, minnu ye Eli contre la ten, ali bɛɛ. Sinon Eli bara bɔ, a bara jafa tara. A bara bɔ ka jafa tara. Sinon n'ali seni suu défendre la, mɔɔ min ka ali suu k'a lɔn ali ɲɛ, minnu ye pouvoir la ten k'a lamaloya ali bɛɛ ɲakɔrɔ yan, ali si ma bɔ. Personne n'est sorti k'Alpha Condé kun ma fɔ yan. Ka fanka ta k'a d'ali ma, ka fɛn bɛɛ ta k'a d'ali ma, ka wari ta k'a d'ali ma, ka manika denu kɛ fɛn ye. E o mɔɔ kelen le bana ka o lamaloya yan. Voilà. Donc an ye hankiri sɔrɔ quoi. An ye hankiri sɔrɔ. Et c'est ce que je dis, Eli ne s'est pas levé pour aller faire une vidéo pour dire qu'il va attaquer les Malinké, non. Eli était dans un live où des gens sont venus avec des commentaires pour l'énerver. Et il faut comprendre aujourd'hui la position de Eli Kamano. Il a perdu, c'est-à-dire il a quatre personnes enlevées de sa famille par ce régime de CNRD. Et quand les supporters là du CNRD viennent, voilà. Donc ça vous fait mal. Eli ka mɔnɛya kan de fɔ, il était énervé. Il a tenu ses propos. Mais ça veut pas dire que c'est ce que Eli. Eli n'est pas un enfant, den tɛ Eli ye. Eli ma bɔ alu kama yan lon kelen. Eli n'est pas sorti contre vous, ka bɔ yan k'a fɔ k'a di maninka. Moi je suis ami avec Eli. Maninka den joli ye Eli diɔn ye? Fa tɛ Eli rɔ ko Eli di bɔ ko ka manikalu jɛbɛ. Eli t'o kɛ bi, a t'a kɛ sini. Mais ali ye kɛ la contexte ɲa ye. Mɔɔ woroden fila, ka mɔɔ woloden fila ka o latunu. Hein? A mamaren kelen k'a ba fana kɔ, ka a dɔkɛ surasi ka o latunu fana mɔɔ minnu bolo. Et o tii, s'il n'est pas fort mentalement, si Eli n'est pas fort mentalement, s'il n'est pas fort mentalement, avec la réaction de ces gens, mais il faut voir la récupération des gens là. Parce qu'ils ont combattu Eli sur tous les plans. Ils n'arrivent pas à atteindre Eli. Donc il faut faire de la récupération sur ça. Alu naloma den lu, al'a ya ko ali bɔtɔ ko ka vous allez politiser ça. Vous pensez que vous allez politiser ça? Maninka joli ye? Maninka hankilima bɛɛ ka ɲa ye kɛ ba. Eli est sorti, il a parlé en malinké ka jafa tara manikalu fɛ. Eli est déjà sorti, vous, vous allez dire quoi? Mɔɔ mi ka kuma fɔ a mɔnɛni ye tɛrɛ. Maintenant, vous avez coupé la vidéo. Faire une récupération, vous avez coupé la vidéo. Eli n'est pas venu contre les Malinké, il n'est pas venu pour parler contre les Malinké. Il est en train de faire ses vidéos, ses critiques contre le CNRD et contre tout ce qui se passe aujourd'hui en Guinée. Vous êtes venus le provoquer. A ka kuma fɔ, a tun man kan ka kuma min fɔ. A banna fana ka bɔ ka yafa tara. Donc, moi, comme je l'ai dit, ne ye min fɔla yan, ni Eli le tɛrɛ o fɔra, fula le tɛrɛ o fɔra. Nka la ale tɛrɛ d'a fɔ sisan ko oh, Damaro aussi, ethno la, a siini tan, a bɔni tan. Mais fo ka tiɲɛ le fɔ alu ɲɛna. N'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna, a tɛna na bɛnna. On a accusé Dadis ici qu'il voulait recruter les jeunes forestiers. Il y a eu le procès du 28 septembre. On a parlé du recrutement de Kaleya. Mais maninkadenw ta ye kɛla ali bɛɛ ɲakɔrɔ yan, mɔɔ si tɛ kuma la. Dɔ tɛ kuma la dɛ. Dɔ tɛ fosi fɔ la. N bara o le fɔ, n k'an ye o le dabila. C'est-à-dire quand c'est nos parents là, dɔ tɛ kuma la dɛ. Maninkaden lu ye recruter la comme a diyani ɲa min kan. Dadis, on a accusé Dadis ici qu'il voulait recruter les jeunes forestiers. Là, personne, vous ne parlez pas. N'alu ka kɛ, c'est-à-dire n'a ka kɛ ali baramɔɔlu ye, dɔ tɛ kuma la. La Guinée, si vous voyez que ce pays-là, il y a la malédiction sur la Guinée, parce que bɛɛ bara kɛ ethno le ye. Dɔ tɛ Dumbuya fɛ ko Dumbuya en train de travailler, ko Dumbuya ye ko ɲuman kɛla. Dolu yɛrɛ ko le ko non, an gbansan le. Moi, j'ai des grands ici aux États-Unis. Ils étaient contre Dumbuya. C'est-à-dire ces personnes-là sont sorties ici pour dire, voilà, pour dire de n'importe quoi ici. Ko non, Dumbuya man ɲi. À un moment donné, ale mɔɔ kelenw le banna. Ah, Damaro, an y'a kɛ hankiri la, hein? An tɛ fɛ fula kɛ, a siini tan, a bɔni tan. Comment on peut construire une nation? Comment an di se jamana ladanna di avec des mentalités tordues comme ça? An bɛɛ, Laginɛka, nous prions le bon Dieu. Nous prions le bon Dieu qu'Allah, que le bon Dieu nous donne un bon président, rassembleur, qui peut développer ce pays. C'est ça, nous, notre prière. Mais ka n'i sii manamanakan fɔli la, ko parce que ko a bara kɛ tan, a bara bɔ tan. Jamana bɛn tɛ bi, ali tɛ se kuma la o rɔ de. Sigirin, ils sont partis ka mɔɔlu gbɛn, ka ta ka di Chinois lu ma. Ali ma wo kɛrɛ kɛ de. Ali seni ali la dabaya la. Ka taa, on vous a chassés à Sigirin là-bas, prendre vos terres pour donner aux Chinois. Non, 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 ali ma su ko kɛrɛ kɛ wo rɔ de. Vous n'êtes pas sortis, je vous ai dit, c'est des soutiens de Mamadi Doumbouya. N'ali seni ali la su ko kɛrɛ la, Sigirin, Mandiana, ka taa, on vous a chassés k'alu gbɛn ali la sani bɔ diya lu rɔ. Gbɛn kan jamana lu siini sani bɔli ma. Mais vous n'avez jamais parlé de Sigirin. Vous n'avez jamais parlé de Mandiana. On vous a chassés là-bas, prendre vos terres ka ta ka di Chinois lu ma. Wolu ye wa ali la sani lu bɔ. Ali seni kuma la de. Ali seni ali la su lu défendu la. Mais ali ma wo défendu de. Vous n'êtes pas sortis pour parler de ça. Vous n'êtes pas sortis pour parler de Sigirin. Vous n'êtes pas sortis pour parler de Mandiana. N'ali seni Maninka lu la intérêt défendu la, Maninka lu la intérêt timini wo la. Gbɛn kan jamana mɔɔlu siini sani bɔli fɛn ne ma. Alu nani k'alu gbɛn ka ta ka di Chinois lu ma. Ali seni ali la dabarabaya la. Dɔ ma bɔ ka kuma wo rɔ de. Ah, non, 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 Mamadi, i biri dana timi, dɔ ma wo fɔ de. Ah, non, ali bara ali dama timi, ali bara n gbɛn ka ta ka di Chinois lu ma. Ali seni kuma la, ali tɛ wo fɔ la wo. K'i sii manamanakan fɔ la mɔɔlu ɲakɔrɔ, Eli Kamano bara fɔ tan. Hein? Hein? Donc, comme je vous ai dit, ni mɔɔlu ye hankiri sɔrɔ, ali ye hankiri sɔrɔ. N'ali ye tiɲɛ ne défendu la, an ye tiɲɛ défendu, la Guinée wa ɲɛfɛ. Mais des récupérations, voilà, ka n'i sii manamanakan fɔ la mɔɔlu ɲakɔrɔ, a siini tan, a bɔni tan. Alu yɛrɛ kani ka lɔn, entre les quatre murs la, ali ye kuma minnu fɔla la Guinée yɛrɛ kani ma. Entre les quatre murs, ali ye kan min fɔla, alu ka wo lɔn, entre les quatre murs, ce qu'ils disent des autres, alu ka wo lɔn. Donc, ne venez pas nous saouler ici dans l'histoire, dans l'affaire là. Le monsieur est sorti, il a fait une vidéo. Voilà. Et tous ceux qui ont suivi le live, voilà, il a présenté des excuses. Et voilà, c'est fini. N'ali seni, si vous savez vraiment parler, eh ben, il est sorti. Il est venu parler en malinké pour que ali ye a mɛn. Voilà, le monsieur, il était énervé, il était dans son live, et les ethnos, hein? Voilà. Ko voici un imbécile qui est là, comme Mohamed Kamara. Voici des gens qui sont là. C'est à cause de eux, Eli Kamano a mal parlé. Parce que dankaden suya minnu, comme Mohamed Kamara, ko ton enfant, tu n'as plus de soucis. Parce que vous, vous pensez que moi, je suis un maudit? Ko ne natɔ le ka na n sii yan. Or que moi, comme les petites personnes, musolamɔɔ minnu y'a fɔ la ali sɔrasi lu ɲɛnɛ, ali ye wa, Dumbuya baramɔɔlu minnu y'a fɔ la ko ka taa mɔɔlu mina. Parce que les militaires là n'ont pas le choix. C'est la famille du président. Tout ce qu'ils vont leur dire. Mais moi, je vous ai dit, Dumbuya n'a rien à voir dans l'enlèvement des enfants là. Il n'a rien à voir. Mais le fait de garder le silence, il est informé. Et qu'il n'ordonne pas les gens là de libérer les enfants, il est responsable aussi. Mais c'est un petit clan de femmes proches de la famille, proches de Doumbouya, qui ordonnent, parce que c'est des petites personnes, c'est des gens qui n'ont aucune notion de la République. Eux, ils pensent qu'ils sont en train d'aider Doumbouya comme ça. Eux, ils pensent qu'en prenant les enfants de Damaro, que non, ça, ils sont en train d'aider Laye Madi. Eux, ils pensent qu'en prenant les enfants de Eli, ils sont en train d'aider Laye Madi. Ils pensent qu'en prenant le papa de Babila, ali y'a ka ka Laye Madi madɛmɛ. K'a sɔrɔ don, à l'international, parce que c'est des gens qui n'ont aucune notion de la République. Ali ma karan kɛ, ali ma lɔn gouvernement ye baara ɲa min kan, ali ma droit de l'homme lɔn. Kan ka ye fɔla Laginɛ ma bi, ali t'a fosi karama. Alu l'a fɔla sɔrɔdasilu ɲɛnɛ, ali ye wa baramɔlu mina. Mais alu yɛrɛ ma lɔn ko o danger min ye Laye Madi yɛrɛ kanin na pouvoir kɔ kan. O ye pouvoir manɔ min kɛ la. A ye fɔ ko non, ali bara wa mɔlu madɛmɛ, ko non, opposantlu baramɔlu madɛmɛ. O ye tɔɔ min dila alu ma, o ye fanka min dila Laye Madi yɛrɛ kan na pouvoir ma, alu t'o karama. Hankiri dɔɔ dolu disi, a di wa ka bɔ. Voilà. Donc, comme je vous ai dit, n'a ka di ali ɲɛ, tout le mal que vous êtes en train de faire là, encouragez les militaires. Eux, ils vont exécuter de. Vous allez demander à Mohamed Sangaré, vous allez demander à Kilo, vous allez demander à Bala d'aller prendre les familles des gens. Ali d'a kɛ, ils n'ont pas le choix. Vous, vous êtes les proches de Mamadi Doumbouya. Alu ye Mamadi Doumbouya la famille. Tɔw lu bɛɛ y'alu place makaran ne la. Donc, alu bara ordre dila wulu ma, ko ka taa fakarisalu baramɔlu mina. Ali tɛ Mamadi madɛmɛ na de. N ka o le fɔ. N ko Mamadi ta fosi t'a rɔ. Mais une fois k'a bara bɔla karama, k'a fɔ ko ali bara fakarisalu mina, ale le ka kan ka bɔ k'a fɔ, un-un. Mɔɔ si kana n na pouvoir manɔ. Mɔɔ si kana dennilu mina. A man ɲi. Ali kana dennilu mina. Mais ni Mamadi k'i makun, c'est que a bɛnnin ne a fana ma. Mais minnu y'a la, minnu y'a fɔla sɔrɔdasiw ɲɛnɛ, ali ye wa fakarisalu mina, n bara fɔ ko alu le perditɔ sini. Alu le perditɔ sini. Ali di perdi, han, ali di regretter sini. Ba n bara fɔ alu ɲɛnɛ, walayi Mamadi bara bɔla ye lon min na, hali misiri, hali seran, ali tɛna tola labɔli kɔnɔ. Ali ye ko kɔrɔ suusu la. N bara wo le fɔ. A bara fɔla lon min na, won, ali da ye Kankan, ali la lu, mɔlu do d'a kɔnɔ. Mɔɔ si tɛna ali protéger la, n'o fɔ ali ɲɛnɛ bi. Mamadi la hɛrɛ la ali kɔ kan hante. Ali ɲa mɔɔ o mɔɔ la ka na k'ali la lu lafa bi. Mamadi la hɛrɛ la ali kɔ kan bi. N bara wo le fɔ ali ɲɛnɛ ko n'ali ye hankili sɔrɔ, ali bara n na vidéo suusu ye, n ma bɔ ali kama lon keren. N ko n tɛ bila la musolu la. N tɛ bila la musolamɔlu la, mais ne ye ali lalila le waati bɛɛ. Voilà. Voici, ale dankaden dɔ ma fana, nin fana ko Kane Abdallah. Vous savez, c'est vos rhétoriques là, k'i sigi ko non, pouvoir, ko Ala l'a di la. Ala subahana wa taala ko k'a ɲa ɲuman le kɛ, Ala m'a fɔ ko ka juman kɛ. Ala m'a fɔ ko ka mɔɔ faa, Ala m'a fɔ ko ka taa dennilu mina, Ala m'a fɔ ko ka benkali kɛ. Ala ko ko ka ɲuman le kɛ. Mais alu, n bara fɔ ali la kafiriya kan wuru. Ali ɲa la mɔlu ye tiɲɛni na, Ala subahana wa taala ka diina lana le, diina tɛ dɔgbɛrɛ ye ko ka ɲuman kɛ. Ali ɲa la tiɲɛni min ye jamana kɔnɔ bi, alu manamana mɔlu di si mɔlu ɲa kɔrɔ: pouvoir, c'est Dieu qui donne. Ali ye talla manamanakanw kɔ. Mamadi tɔɔ sɛbɛn tɛ Kurana kɔnɔ. Ala ko le ko a ɲa ɲuman kɛ, ko masalu y'a ɲuman kɛ. Ko masalu y'a ɲuman kɛ. Mais comme vous ne voulez pas comprendre ça, ali ye to ali ta o kɔ. Ali m'a fɔ k'Ala l'a di la, y a pas de problème, an ye wa ma to. Ala bara filanan ka bɔ yen lon min na, ali kana na i si tɔlu taama ko ali bara Mamadi bɔ yen. De. Ala ko ko ka ɲuman le kɛ. Mais restez derrière vos rhétoriques bidons là, que non, le pouvoir, c'est Dieu, c'est rentré, c'est sorti. Alpha Condé, toi, Abdallah Kane là, pouvoir tɛrɛ Alpha Condé bolo, Mamadi ye kafiri le ye. CNRD lu ye kafiri le ye ka coup d'État kɛ. Comme vous dites que le pouvoir, c'est Dieu, mun na Mamadi n'a pas dit que c'est Dieu? A bara ye ali la kafiriya kan. N ko ali kun ne tɛ baara la bɛrɛbɛrɛ. Sinon, le pouvoir était avec Alpha Condé. A ka fanka ta k'a di mɔɔ min ma, k'a madɛmɛ ka kolu bɛɛ kɛ, o le ka coup d'État kɛ. Ile la kafiriya kan we. Donc Mamadi ye kafiri le ye. Comme i ko k'Ala le ye, donc Mamadi ye kafiri le ye, o k'i wuli. Donc tɔlu bɛɛ y'i si butu, bɛɛ y'i bolo croiser quoi. Bɛɛ y'i bolo croiser, alu ka ko ko kɛ, alu ka mɔlu faa, alu ka mɔlu latunu. Bɛɛ y'i si ko le pouvoir, c'est Dieu. A bataraya kan fɔ we. Ala si, ali kana ali kun nabaara de. Manamana kan fɔ we. Ala, imam politicien we. Voilà. Donc merci à tout le monde. Et je vais revenir après pour l'actualité, voilà, du pays. Ça, c'était pour une vidéo pour dire aux bonnes personnes, Eli n'a pas fait de vidéo pour sortir pour critiquer, voilà, les Malinkés. Il était dans son live, il a été énervé par des gens. Et vu que Eli aujourd'hui, quatre personnes de sa famille ont été enlevées par ce régime, et les soutiens de ce régime sont venus lui provoquer. Donc il a tenu des propos déplacés et il est sorti pour demander des excuses. Moi, je fais ma vidéo pour les personnes réfléchies, hein. Tous les soutiens du CNRD, ne tɛ bɔla ka kuma wulu ɲɛ de. Ne kumani Maninka hankilimalu le ɲɛ. Mɔɔ minnu ye kolu ɲɛ yela. Parce qu'ils ont coupé la vidéo, ils n'ont pas placé la vidéo dans son contexte, voilà, général, ils ont juste pris pour faire de la récupération, pour faire des attaques contre Eli Kamano. Sinon, Eli tɛrɛ a la live le la, il parlait de tout. Maintenant, minnu nani ka manamanakan fɔ a ma, il a réagi en fonction d'eux. Donc, a ka propos déplacé o le fɔ. Sinon, an bɛɛ k'a lɔn, bɛɛ min fɔla entre les quatre murs. Et mɔɔ la famille mɔɔ naani ye ta ali boro. O ka taa ɲuman le fɔla. O ka taa ɲuman le fɔla gouvernement min ma. O ka taa ɲuman le fɔla minnu ka baramɔlu ta. I ye mɔɔlu baramɔ ta mɔɔ naani, dɔ den fila, a neveu kelen, a n'a dɔɔkɛ kelen. O kɛtɔ kan de fɔla, kan bɛrɛbɛrɛ le fɔla alu ma. N bara o le fɔ, n ka ɲɛ wa ma. Ali di ne ye position dɔ rɔ, vous n'allez plus me reconnaître ici. N do bara damina la, n tɛna dabila la. N bara damina la, n tɛna dabila la. C'est-à-dire n di ko dɔlu kɛ yan, mɔɔlu d'a fɔ ko a damaro tɛ ten. Comme kuma minnu ye gbala lajɔ, an kɛtɔ olu le fɔla. Ko minnu ye gbala la, an kɛtɔ olu le fɔla. Alu sɔn, an kɛtɔ olu le fɔla ɲɛnɛ. Alu sɔn lu, n kɛtɔ o le fɔla alu ɲɛ. Donc, merci à tout le monde. Voilà. Une fois encore. Non, madame Lakami, c'est ce que je vous ai dit. Ils ont coupé la vidéo, ils n'ont pas regardé toute la vidéo de Eli. Ils ont commencé à dire Eli est venu. Eli était là depuis combien de temps ? A ma Maninkalu attaqué. C'est les soutiens du CNRD qui viennent dans le live de Eli. Ka kɛ manamanakan fɔ ye. Parce que on sait aujourd'hui Mamadi, mɔɔ minnu y'a supporté la, si c'est sur la base de la vérité, tout ce que Mamadi a dit ici, a ma kumakan foyi bonya. Mamadi ka janfa le k'Alpha Condé la, k'a lamaloya. A ka kan kan fɔ, a ma fosi bonya. Et n'alu ye tiɲɛ le défendu la o, n'alu ye Ala kan le défendu la o, mun na alu bilani Mamadi kɔ o rɔ ni ethno t'alu di? Mais comme kuma bɔni mɔɔ min da, Maninka tɛ o ye. N'a tun ka fɔ le Maninka, sinon Maninka bara fɔla Maninka, a Maninka ɲɔgɔn ma, comme l'a dit le président Alpha Condé, ko des certains cadres malinkés, c'est des malhonnêtes. Ni Fula le ka o fɔ, mɔɔlu d'a fɔ ko ethno la ye. Ni Soso le ka o fɔ, mɔɔlu d'a fɔ ko ethno le. Ni Gbɛrɛsɛ le k'a fɔ, mɔɔlu d'a fɔ ko ethno le. Mais Maninka yɛrɛ kani bara fɔla ko dolu, ko alu ye combat communautaire le la. Tɔlu tɛna ko tɛ o ye la. Voilà. Mais mɔɔlu ka kan ka Eli la réaction ne mafɛnɛ. Maninka den minnu nani ka na kuma koronlu fɔ, mɔɔ den fila, a neveu kelen, a n'a dɔɔkɛ, o bara tunu. Alu ɲa la jamana ye wala ɲaami kan. Tunbalu, mɔɔlu le latununa su ni tere. Alu natɔ kan juma fɔla o tii ma, a la live kɔnɔ, k'o de kan bɛrɛbɛrɛ do f'alu ma. Voilà, comme l'a dit Lakami Kaba, elle-même, elle dit qu'elle était dans le live, ko mɔɔlu tɛrɛ nala le k'a insulté. Maninka le o ye o. Lakami Kaba. Ah, ale tɛrɛ live rɔ. N ko n bara o le fɔ alu ɲɛnɛ. Ils ont coupé la vidéo, alu ka vidéo le coupé, ka na ka vidéo bila buton, alu y'a lamɔnɛya kan bɔ Eli rɔ. Faire de la récupération pour sortir ka manamanakan fɔ Eli ma. Ah, Eli bara bɔ Maninkalu kama. Mais alu seni Maninkalu défendu la. Alu wani alu gbɛnna Sigirin ka dugu ta ka di Chinois lu ma. Les grands défenseurs des Malinkés. Alu wala, vous avez défendu Sigirin. Alu wala alu gbɛn Mandiana k'alu gbɛn ka dugu ta ka di Chinois lu ma. Ko alu y'alu la sani bɔ. Mais est-ce que vous avez défendu Sigirin? Vous avez défendu Mandiana? On vous a chassés à Mandiana. On vous a chassés à Sigiri. Ils ont pris vos terres, ils ont donné aux Chinois. Alu seni, vous savez défendre les Malinkés. N k'alu la intérêt le we. Alu do ma bɔ o rɔ de. On vous a pas vus ici. Alu la dabarabaya we. Alu seni Maninkalu défendu la. Maninka le tɛrɛ pouvoir la. Alu seni Maninkalu défendu la. Ka bɔ ka président Alpha Condé lamaloya, ka Maninka masa k'a lamaloya alu ɲɛkɔrɔ yan. Président Alpha Condé k'a lɔn alu ɲɛ, ka fanka ta ka di alu ma. Force spéciale ka Maninka ta ka bila yen. Commandant des forces spéciales Maninka den k'a ta ka bila yen. Ministre de la Défense ka Maninka ta ka bila yen. Commandant de BATA ka Maninka ta ka bila yen. Douane ka Maninka ta ka bila yen. Banque centrale ka Maninka ta ka bila yen. Budget ka Maninka ta ka bila yen. Trésor ka Maninka ta ka bila yen. Ka Maninkalu ka fanka ta ka di alu ma. Sécurité, administration, k'a bɛɛ ta ka di alu ma. Alu seni Maninka ko kuma la. Alu seni intérêt défendu la. O mɔɔ le lamaloyani alu bɛɛ ɲɛkɔrɔ yan. O ye nɛnna su ni tere. Mamadi la sababu bɔni mɔɔ min bolo. Alu seni Maninka ko défendu la. Ni hypocriteya tɛ. Ni hypocriteya tɛ. Alu seni Maninka défendu la. Alu la dulu fasani alu la tɛ ka ta ka di Chinois lu ma. Chinois lu k'alu la du rɔtiɲɛ. N'alu seni, alu tɛ wa i lɔ. Alu tɛ wa i lɔ i buto. Hypocriteya kuma dolu ye. Juste récupération de parole. Parce que oui, ils aiment pas Eli, ka bɔ k'alu ye Eli lagbisi mɔɔlu ɲɛkɔrɔ. Alu bara ye Eli tɛ ma. Minnu ye Maninka latununa bi, a mɔɔba lamaloya la, n'alu seni Maninka défendu la, alu tɛ wa o fɔ? Jeli ma latununi, Maninka den, Maninka jeli den k'a latunu, minnu k'a latunu, alu tɛ wa o compte la? Eli ma o kɛ o. Sadiba latununi o. Mɔɔ min ka o kɛ, alu tɛ wa o kɔ? Minnu ka Sadiba latunu, alu tɛ wa olu ɲini? Vous savez parler, non? N ko alu seni Maninka défendu le la, Maninka intérêt défendu la. Alu seni kuma dolu la, alu tɛ hankili sɔrɔ. Cɛ la famille mɔɔ naani mina ni mɔɔlu bolo. O mɔnɛ mantɔ seni, alu ye na ko alu y'o tɔ la mɔnɛ. O ka kan ka fɔ alu ma, alu ka o laɲini de kɛ. Eli la mɔɔ naani ni, o le tani alu bolo. Eli ka kan ka fɔ alu ma, a ka o bɛn alu ma. Ba alu le wani a la live rɔ ka taa dakɔrɔbɔ. A la famille mɔɔ naani, a den mɔɔ fila, a neveu, a n'a dɔɔkɛ. Pe alu tɛ hankili sɔrɔ. Alu tɛ hankili sɔrɔ. Ka bɔ ten ka réseau lamaa. Ali bara Maninka kɛ tan, ali bara Maninka bɔ tan. Manamanakan fɔ ye mɔlu ɲakɔrɔ. Ali seni, moi je dis, s'ils savent défendre l'intérêt des Malinké là, ils sont allés les chasser à Siguiri, donner leur terre aux Chinois. S'ils savent défendre l'intérêt des Malinké, les défenseurs des Malinké là, ils n'ont qu'à aller défendre Siguiri. S'ils savent défendre les Malinké là, ils sont allés les chasser du côté de Mandiana. Ils n'ont qu'à aller défendre Mandiana. On a donné aux Chinois. Ka alu gbɛn Mandiana. N'alu seni Maninkalu défendu la, ali ye alu wuli, ali ye bɔ réseau kɔma, ali ye fara dabarabaya la, ali ye wa Mandiana ka taa Chinois lu gbɛn, ali ye wa Sigiri ka Chinois lu gbɛn. Ali ye alu la sani bɔlu kɛ fana. Ba ali bɛ a ɲinina la, Chinois lu ye sani le ɲinina, ali fana tere sani le ɲinina. Mais k'alu gbɛn, ali seni intérêt défendu la. Maninka den asurasi babalu ka Sadiba latunu ali ɲakɔrɔ. Ali tere mini? Ali tere mini minu ka Sadiba latunu? Ali do ma bɔ ka kuma. Ni etnoya tali ta ye. Tumba le latununi tɛ o, n'ali seni ali la. Ni etnoya tɛ, ali tɛ bɔ ka Tumba défendu. Hein? Colonel Condé, mi tere gendarmerie la, o latununi tɛ. Ali seni Maninkalu défendu la, ali do tɛ bɔla ka kuma o. Ali la mɔbalu ye lamaloya la su ni tere ali ɲakɔrɔ. Ali tɛ bɔla ka kuma o rɔ de. Ko ali ye na Eli kumakan o, ko ali y'o politiser ka Eli mangbɛya mɔlu ɲakɔrɔ. Hankilimalu tɛna na bɛnna ali la manamanakan o rɔ de. Eli ma bɔ k'i si ka vidéo kɛ Maninka ko kan. Eli tere live le rɔ. A do bɔla ko a firila k'a fɔ bɛɛ ɲɛnɛ. Komi ka kɛ a firila, mɔlu nani k'a lamɔnɛ. Ali ye comme ne damaro kɛ, dolu bara nala, ali ye n kumakan ɲɛna. Vous voyez comment je parle ici des fois quand quelqu'un vient me provoquer? Non, n t'a to la ye fewu. N t'o to la ye fewu. Donc merci à tout le monde. Merci. Et pour tous ceux qui ont compris la sortie de Eli, on vous remercie. Voilà. Babila fa mina ni ali bɛ ɲakɔrɔ yan. Maninka cɛmɔ. Hein? Babila fa, Maninka cɛmɔ de. Maninka cɛmɔ de. A ye wa ka misiri la, o mina ni k'a latunu yan. N'ali seni Maninka lu défendu la, le papa de Babila, o mina ni k'a latunu ali ɲakɔrɔ yan. Do ma bɔ ka kuma. Mɔɔ fa Sori mina ni yan k'a latunu. Do ma bɔ ka kuma. Jelima bɔ ni yan, ali seni Maninka lu défendu la, ali ma bɔ. Donc an y'an kunna baara ko lɔ. Ali kana na, bi jamana tɔɔrɔni, ɲama ye fan bɛɛ bi. Baara tɛ jamana kɔnɔ. Insécurité. Voilà. Insécurité ye jamana kɔnɔ. Donc ali kana na récupération fausse le kɛ. N'a ka di alu ɲɛ, ali ali si ka manamanakan lu fɔ. L'essentiel aujourd'hui en Guinée, c'est l'insécurité en Guinée. L'essentiel de notre pays aujourd'hui, manque de l'électricité aujourd'hui. L'essentiel aujourd'hui en Guinée, c'est l'affaire des routes. L'essentiel aujourd'hui en Guinée, c'est le secteur de l'agriculture aujourd'hui, où on ne donne rien aux agriculteurs. L'essentiel aujourd'hui, c'est l'éducation. Construire des belles écoles, des écoles modernes, des écoles professionnelles pour les Guinéens. C'est ça l'essentiel aujourd'hui. Les débats sur les réseaux sociaux, c'est ça l'essentiel. Ce n'est pas les débats de personnes, Eli, non. Ce qui doit avancer la Guinée aujourd'hui, l'essentiel, c'est ce que les Guinéens demandent aujourd'hui. Des routes, l'électricité, de l'eau potable, la sécurité, du travail pour tous les Guinéens. Voici ce que nous devons faire comme débat public aujourd'hui. Voici ce que les Guinéens, au lieu des débats inutiles, des débats pour nous distraire, mais des vrais débats qui peuvent avancer la Guinée. Mais ali t'o kɛla de, manamanakanfɔlu, ka na ka an dabila kuma lɔ, tɔnɔ tɛ min na, ju t'a la, kun t'a la, ju t'a la, ka na an bila manamanakanfɔ la, Eli bara a fɔ tan. O le kɔnkɔ bɔla Laginɛkalu la. O le ji dila mɔlu ma. O le sila dila mɔlu ma. O le ekɔli lu lɔ la. O le sɛnɛkɛlalu madɛmɛna. O le baarakɛla baara dila mɔlu ma. N bara o le fɔ mɔlu ɲɛnɛ, an y'an kunna baara. Hankilidɔɔlu y'a yira k'an bɛɛ, k'alu ɲɔn sila anu di. Hankilidɔɔlu y'a yira k'alu ɲɔn sila an di. Donc an ye hankili sɔrɔ k'olu ma. Merci, bonne soirée et à ce soir. Ni hypocriteya tɛ, ali seni Maninka défendu la, ali la dulu fasana, ali tɛ ka ta ka di Chinois lu ma. Chinois lu ka alu la du rɔtiɲɛ. N'ali seni, ali tɛ wa i lɔ, ali tɛ wa i lɔ, ibuto. Hypocriteya kuma dolu ye. Juste récupération de parole. Parce que oui, ils aiment pas Eli ka bɔ ka